99.3 Radio Kahiusa. Wow, Tupi! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mapia, mapia mapita sa kanu langun u sekitanu a bamakikineg kanu nia radio station tanu. Saguna ba nia ba kutika, nia manem su programa tanu, The Voice of Peace, sia sa kanu radio station tanu. Alhamdulillah sa kanu nia a mapita. Barabahagian sa kanu nia a mapita, gay na Jum'ah. Su nia programa tanu, The Voice of Peace, kalilintad sa kanu nia radio station tanu. Saguna ba entu a kutika na makabapakinega tanu sa oras a gemanat sa alas 10 taman sa alas 11 sa magan maudtu. Ibanginsukuran ku atawa ka ibagudas ku muna su ali ku antu, da maka-attend sa kanu nia programa, sabap in sa aden pan a pawangan nin. Da salakaw ya di tapia ali ku antu si Abdul Wahid Dimalilay. Pia ya nin kaden sa metu na i aden a pawangan nin, saki nin sa metu na inasugu. Alhamdulillah, sa kanu nia mapita, panginsalamatan din natin ang ating mahal na Sultan sa Muslim Affairs Office, Sultan Rahman Paglas Ibrahim Al-Hajj. And then sa ating technical side, sa kanu nia mapita, ating mahal na technical side, si Dominic Baro, ang ating station manager, Aldred Baro, station manager. And then sa ating mahal na governor sa South Cotabato, Governor Reynaldo Sucayan Tamayo Jr., and ating mahal na mayor, Romeo S. Tamayo. Magandang umaga sa ating lahat, sa inyong lahat. Tayo po ay hihingi ng gabay sa mga oras na ito, insha Allah. Sa kanu nia ba a mapita, banginsukuran tanu su langun mga bamakikineg kanu nia oras, nia a kutika. Aden a nia paidu a madtag a bitiala tanu. Nia a importante a benal a bitiala makapantag sa kanu agama tanu, agama Islam, nia kapapagiseg tanu sa kanu agama tanu. Bitiala linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarta na aden ayatan a linabit u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabatia tanu a sura sa Suratu Ali Imran, u di aku kalimban. Kinadtalu u Allah Subhanahu wa Ta'ala, tig in a: "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين." Sabap sa nia a ayatan na ya nin pakatutulu na kangganggan sa kadtaubat lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sukur sa Kadnan kanu nia manem a gay. Nia ba a kutika na pakapayag tanu sa kanu langun-langun, tadtabog ko manu nia a radio station tanu i nia a ayatan u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mabaluy i nia a guideline tanu. Sarta na aden hadis a linabit u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tig in: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات، هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. أوقاتها لأن سبب المغفرة والذنوب ومحو الخطايا. Nia hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Entu a ayatan, entu na ya nin pakatutulu sa lekitanu na di gadtalipenda sa kanu paritiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kadtalipenda sa simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina maya den ba i uyag-uyag tanu nia sia ba sa liwawa na dunia ba nia ba na pamakut tanu bu. Ya tanu lun ipamakut na langun a kamapianan, a simba kanu Allah. Ya nin lun sabap na nia ba i umul tanu ba nia ba na di tanu bun gaid kasigurado u kanu sa gay na i alap tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sabapin sa sekitanu nia a manusia na ya ta lun nakabasad kanu Allah. Ulianan nu kagemu tanu sia sa liwawa na dunia na mangadap tanu bun kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulianan nin na pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala endu piningatan nin i gauma a timpu a dala kapagkablisin na mauma tanu su entu a timpu. Ya nin maana na su entu ba su kutika a kabawang tanu sa hadapan sa Allah. Ayat na entu na tig nin: wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Melutu kanu sa lutu, na di ligawan sa ya metu a lutu na gilek sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ka metu na ya nin pakatutulu i nia a ayatan. Emphasize tanu sa mapia endu enggan tanu sa mapia a emphasize su nia a gangalabit tanu a manga ayatan sa mabaloy a guideline tanu, pangagi tanu sia ba sa uyag-uyag tanu sia sa liwawa na dunia ba nia ba. Insha Allah, mabaloy i entu a pangagi tanu. Entu a ayatan na linabit nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tig nin: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ya nin pakatutulu na kalangkas kadtaubat endu kalangkas kapamagayas sa kasimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina da den kapagkablisin na bawangan tanu su kutika a kapagkapatay tanu. Ya nin maana na ya nin nia tanu sia punto na kapembalutu sa kadakel a kamapianan. Kapembalutu sa kadakel a kamapianan. Ya nin maana na di kadtalipenda sa kanu ginawa sa mauma a timpu a da den, ya nin maana na di tanu makabalaw, ka entu den ba su timpu a kaganat tanu kanu dunia. Importante a bitiala nia makapantag sa kanu nia a bitiala, nia a pembitialan tanu, insha Allah, sa kanu nia a kutika. Nia a hadis a linabit nu Nabi tanu, entu a hadis a linabit nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رأيت لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات، هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Su nia a ayat, nia a hadis nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya nin pakatutulu أوقاتها لأنها سبب المغفرة والذنوب. Ya nin maana na sabapan a makapaampun su taw kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa u bibiag, nia ba bibiag pan sekanin sia sa liwawa na dunia ba nia ba. Nia importante benal a katamanan nu taw. Una-una na makuenta nin i ginawa nin u endu sekanin a taman. Endu sekanin a taman. Yani makna na makuenta nin i ngentu upama ka su entu a oras na ipalapit den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga su nyawa nin, atawa ka ipabungkut nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sugun den su Jibril, ha? Sugun den su Malakal Maut sa kanu kakua sa kanu nyawa nu entu atawa ngentu. Nakapagadil den sekanin sa lutu nin, mabaluy i entu a lutu a makadipensa sa lekanin sa kanu lingkab pakuburan nin taman sa kabpawang in sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka umengka nakaprepare den sekanin, nakapagadil den sekanin sa maitu ba na, insha Allah, na mapia a tau, mapia a tau. Ugaid ka umengka da ka pan makapagadil sa kanu simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia nin maana na paidu pamun su paritiaya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagari ku kanu agama Islam, mamikal tanu. Pamikalan tanu tumuntut i kabpawang tanu sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benal, kabpaguyag-uyagan tanu i dunia nia. Ulian na kabpaguyag-uyag tanu sia ba sa liwawaw na dunia ba nia ba na kuentan tanu bun su ginawa tanu sa kabpawang sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namba su kadtalu, ha? Sa tig in na, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Kuenta nu su manga ginawa nu sa unan na di pan kakuenta nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yani maana na pamikir ka i ginawa nengka, pagali ku kanu agama Islam, ha? Yani maana nia ba bitiala tanu ba nia ba saguna na ipagingedam sa kanu pamusungan. Ha? Ipaginegka sa kanu pamusungan, ipadegka sa kanu pamusungan, ipangenggat sa kanu manga tau, bagumanan su iman in kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina nia tanu den sia makabeses sa gatganggula tanu saguna na madakel bun den sa kanu manga pagari tanu i aden antu na kanu manga nangauna a manga timpu, atawa ka na nakapila gay a nia, na makapagadapa tanu sekanilan, pamakambitialai tanu, ha? Ugaid na manga saguna a timpu na dala den sekanilan. Yani maana na inipalapit den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani maana na nia ba nia ibaguman ba nia ba sa kanu pamusungan tanu atawa ka ibagusiatay sa kanu pamusungan tanu sa nia ba a topic tanu, insha Allah, na ibaguman i nia, pamakaaden den sia sa kanu suled ta, pagali ta kanu agama Islam i manga maya ba, na ibaguman i nia, ha? Ibaguman i nia sa kanu pidtalu a bagel nu palitiaya. Ibaguman i nia sa kanu bagel nu palitiaya, insha Allah. Upama manem ka sia den i nia sa kanu pamusungan nu jinakatawan sia sa lekitanu, na alhamdulillah. U su da pan sia sa kanu da pamun sia sa kanu pamusungan nu jinakatawan su nia a bitiala nu agama tanu, agama Islam, na kuan tanu a gaid, endu kuan tanu a pangagi, ha? Kagina nia tanu lun kakua a pangagi. Na entu ba sa ayat amba, entu ba a linabit nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tig in a, "Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Malutu kanu sa lutu a dili gkausang, nia maitu a lutu na gilek sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani maana, pagali ku kanu agama Islam, aden na kapegena a bitiala san ba. Nia na kapegena a bitiala san ba na pangadenan su akal. Yani maana bagitung na benal nu akal i nia na kapegena ba antu a bitiala na aden gay, aden timpu, ganatan ka i dunia. Pagawan nengka su dunia. Na yan ka ba na makapagetaw sa kanu dunya, na mambal tu ka sa kapianan, na ibang nengka sa kanu ling ka bu pakuburan ka. Ha? Ling ka bu pakuburan ka. Na daden ka pagablisin, mauma tanu intu ba a timpu. Ha? Mauma tanu intu ba a timpu. Na namba gagalu a uyaguyan tanu pansiabe saliu na dunya ba nia ba. Na su nia ba a bitiala a guideline tanu. Guideline tanu. Ha? Guideline nu umani isa salkitanu sa mbagelan su paritiaya. Yani mana na makabetad su paritiaya lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia sa kanu manga pamusungan tanu. Maaden su entu a paritiaya sa makabetad sia sa kanu pamusungan tanu. Entu a kinadalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala entu a mbalinganan tanu, ayatan entu a kinadalu nu Allah. Tig nin, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin." Yani mana na ngagan-ngagan kanu tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mana ngagan-ngagan na pamagayas kanu. Ngagan-ngagan kanu kanu katawbat kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka inidtatalama sa kanu manga taw a bamaritiaya su surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entu a surga na iniupama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mana pageletan nu langit endu su lupa, ay gamiliki nin entu a manga taw a bamaritiaya kanu Allah. Ha? Bamaritiaya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su entu a paritiaya kanu Allah. Ha? Su entu a paritiaya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya tanu lun madtamuk, makabetad sia kanu pamusungan, na dikena lu tanu bu pedtaman sa kanu pidtalu a bagel u paritiaya. Enduken, ara manga taw a aden antu na nasanden sa kanu pamusungan nilan su bagel u paritiaya, ulian a nin na nadala, nadala, yani mana na migkumpiansa. Ka ya nin katalima sa kanu dunya na da den taman a nin, ulian a nin, na dikena besen kapagetawan nin bu besen su dunya ba nia ba. Nia i hadis a nia ali Nabi tu Rasul sallallahu alaihi wasallam, madakel i manga taw a pembaradusa. Madakel i manga taw a pembaradusa lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid na amaingka enggalbeken nin i hadis a nia ali Nabi tu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ha? Ali Nabi tu Rasul sallallahu alaihi wasallam ka enggalbeken nin, na gaawa salkanin su manga kabaradusan nin antu. Gaawa salkanin su manga kabaradusan nin. Nia hadis na li Nabi tu Rasul sallallahu alaihi wasallam, nakasanad ni Abi Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "Ra'aitum law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin." Nakabpun a tudtulan kani Abi Hurairah nalilinian u Allah Subhanahu wa Ta'ala sekanin sabenal-benal su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ya nin kadtalu, "Ra'aitum law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin." Hadis a nia li Nabi tu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La ra'aitum law anna nahran." Ngintu di nu madsuliman, u da nu madsuliman su lawas a ig kanu kababaan u bengawan nu isa salkanu, amaingka ebpaigu kanu lu ba. Na ebpaigu kanu lu ba sa makalima sa kalagabian. Na ngintu, maawa salkanu su manga lud u manga lawas nu, yani mana na gibrang kanu besa kanu kabpaigu nu. Upama ka ebpaigu kanu lu ba, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, kanu lawas a ig a bagilay sa kanu kababaan walay nu isa salkanu na, ngintu maawa salkanu su manga kabaradusan nu ba antu? Nia ba i pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani mana na upama ka ebpaigu kanu lu kanu Antu a lawas a ig kanu kababan nu bengawan nu uman i isa salkanu sa makalima sa kalagabian. Makalima sa kalagabian, na ngintu, maawa salkanu su manga kabaradusan nu ba ntu? Nya ba i pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani, mana na sindilanan sa lawas a ig kanu kababan u walay nu uman i isa salkanu. Na makapagprepare nu su ginawa nu sa kanggalebek nu sa kanu lima timan a waktu sa endaw i kaganat nu kanu walay nu, embaba kanu, ha? Embaba kanu, pebegu kanu, magabdas kanu, ka pebpawang kanu sa kanu pedsambayangan, ka itindeg su lima timan ba namba a sambayang, ha? Hal yabqa min daranihi shay'un? Ngintu, maawa pan salkanu su manga ledu u manga lawas nu? Ya ba ntu manga led na manga maledsik sya sa kanu manga lawas nu. Qalu la yabqa min daranihi shay'un. Ha? Qalu la yabqa min daranihi shay'un. Yani, ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na da den a benal masama. Ha? Da den a benal masama sa kanu manga led endu manga lawas nu. Ha? U mengka enggalebeken nu su ntu ba a lima timan ba ntu ba a sambayang. Lima timan a sambayang. Fadzalika mithlus salawatil khams. Iniupama pan menem u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa su ntu ba i lima timan antu a kabegu nengka, lu sa kanu lawas a ig a belagilay kanu kababan nu bengawan u uman i isa salkanu, na tig'in, mamba tig'in, i upaman nin i lima timan ba namba a waktu. Mamba i upaman nin i lima timan a nan a waktu. Ha? Yani, mana na su ntu ba lima timan ba ntu ba a kabegu nengka, ha? Kabegu nengka lu sa kanu ntu ba bengawan antu, a lawas a ig antu a belagilay kanu kababan u bengawan u uman i isa salkanu. Na iniupama nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa mithlus salawatil khams. Mamba tig'in i upaman nin i lima timan ba namba a waktu. Yani, mana na entu ba i upaman nin, lima timan antu a waktu na su kanggalebek nengka lun, ha? Su kanggalebek nengka lun na maawa su kabaradusan nengka. Yamhullahu bihinnal khataya. Yamhullah, yani, mana na pebpunasan den u Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga kabaradusan nengka. Manga kabaradusan nengka. Awqatiha li annaha sababul maghfirati wadz dzunub. Gaampun den su manga kabaradusan nengka. Ugaid na ya tanu lun tuntayan, manga lusud tyatian kanu agama Islam, na nya ba, gangaawa nu nya ba na manga nanot bu a manga kabaradusan. Manga nanot a manga kabaradusan. Kanu manga masla a kabaradusan, na ya pakaawa menem sa kanu manga masla a kabaradusan na kadtawbat lun, ya pakaawa lun, na di nin den enggulan i ntu pabaluman. Ha? Su manga kabaradusan a manga masla, yani, bale upaman na sya sa kanu kapanakutu, na kapanakutu na dua timan i klasian nin. Ha? Dua timan i klasian nin. Ugaid na su dua timan a klasian nin na su masla a kapanakutu na madakel pun man a benal i klasian nin, su manot na aden bun klasian nin na dua timan, na langun antu ba na makagilek man a manggula. Sya sa shirkul asghar na dua timan ka shirkul asghar endu shirkul khafi, ha? Shirkul khafi. Sya sa kapanakutu na madakel a benal, shirkul akbar na madakel i nan. Ugaid na nya tanu pegkuanan, di pan imantu saguna. Na endaw bu i gauma nu akal tanu lun, endaw bu i magaga tanu lun, demi pain asal menem ka makua tanu sa mapia. Na dua timan bi i klasian nin, ha? Entu nu dua timan i klasian nin ka shirkul akbar endu shirkul asghar. Na su shirkul asghar na di gagaga pagawan nu manga maya ba, ya tabia na dya ambi sa ukit. Ya bun i tuba jambi sa ukit na upama ka nalayaman nin i ntu ba kapanakutu antu sa masla. Na tawbat lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawbat. Ka u dili tawbat na makandusa sa masla. Ha? Makandusa sa masla, na u itapik nin sa kapatay nin su ntu ba, na makalidu sa ginawa ka dala sa lekanin su ampun u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shirkul asghar, na maya ba sa linabit tanu nya a hadis na ganggawan nin. Ganggawan nin. Na marakel i kapanakutu. Ha? Marakel i kapanakutu manut, tani kapanakutu, ya su manga taw na tig nin nya den mambu su kayaw, upama ka migkayaw, su gay na nya den su kayaw. Ha? Mana ipegkalipunget nin i ntu na, ini kudratullah Subhanahu wa Ta'ala, u meneng ka minulan, na nya den mambu i kinaulan. Ha? Mana pakasendit nin su ntu, nanggula sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na sakutu i ntu ba a manut. Ha? Na nya ba a sakutu a nya, manut endu masla, na da bun den kapagapake nin nya di tabia na jambi su taw, ha? Jambi su taw. Ka endu gawa nun, tu ba i manut a tu na endu gawa nun nya ba i pidtalu a nya. Linabit tanu a hadis, yamhullahu bihinnal khataya. Maawa sa lekanilan su manga kabaradusan nilan. Ha? Na tu ba jambi sa ukit, ka u manga maytu ba, telenan, ukit, ka ya tanu run isambi run, na di tanu kalipungetan su timpu, sa ya tanu run makasendit sa kanu timpu, na makasendit tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapagagaga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nya ba i bitiala, ma-emphasize tanu sa kanu nya ba a kutika. Na su nya ba a ayatan. Ayatan antu linabit tanu a tig i wa sari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin. Inipagadil kanu manga taw a manga muttaqin su surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ya man problema ka u eden ka pinagadilan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa surga. Pinagadilan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa surga. Ha? Lu sa gay a mauli. Na su uyag-uyag nengka man sya ba sa liwawaw na dunya ba nya. Manga nya ba uyag-uyag na simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala ka pidtalipenda nengka. Na di bu makangguna sa leka, ha? Di makangguna sa leka. Ya nin maana na da nengka simba su Allah Subhanahu wa Ta'ala, da nengka nggalbeki su sugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangadapan nengka sekanin, simban nengka su Allah, paritian nengka su Allah Subhanahu wa Ta'ala, langun a manga kasuguan nin, na da nengka bun nggalbeka, na da ka malusud sa kanu pinagadilan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya na pidtalu, nalusud na pinagadilan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na manga taw, lu run ba silan mimpatay sa kanu agama nilan. Ya nin maana na pinggalbek nilan su agama, ha? Pinggalbek nilan su agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nya ba i agama tanu ba a nya ba, ha? Innad dina indallahil Islam, ya nin maana na nya ba i agama tanu ba ka pinggalbek nilan sa tu run ba i pupus u umul a uyag-uyag nilan, na tu ba manga taw, na tu ba su manga taw a makakuwa sa kanu pidtalu a lilini nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Lilini nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su ntu a lilini nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu maginged ba a ntu ba. Na da bun ka da den kagkapya nan, da den kagkapya nan ya tabia na su ginawa ta. Su ginawa ta. Su ginawa ta, ya nin maana na nya bu ba i bagapasen tanu sa nya ba a uyag-uyag tanu man a nya sya sa liwawaw na dunya ba a nya ba. Na maaden tanu sa kanu manga taw a inikalimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maaden tanu sa kanu manga taw ba a makasurga, maaden tanu kanu manga taw a gumanat sa dunya na ipegkalimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, taman sa hadapan sa Allah. Ya ba namba i manga taw a pegkalimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na magidsan uyag-uyag nin sia sa liyu na dunya na tiyakapan nin, uyag-uyag nin sa akhirat na tiyakapan nin. Ha? Ya pidtalu ba antu ba na dikena den problema i miskinan sekanin sia sa dunya. Ha? Kena den problema i miskinan sia sa dunya. Ya importante na pedtiyakapan nin su uyag-uyag nin sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ba antu ba miskinan sia sa liyu na dunya na miskinan sa tamuk, miskinan sa uyag-uyag. Ha? Ugaid na nan salkanin su kapia na palangay, nan salkanin su simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Nan salkanin su kapia na ula-ula, nan salkanin su kapia na ukit, nan salkanin su adat betad. Na namba i manga taw a tanda sa pegkalimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Na namba ka i problema na manga taw a di kasuatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin mana di kasuatan nu Allah na manga taw a ya nin bun den galebekan sia ba sa liyu na dunya ba nia ba na di pakaustu sa kanu agama. Ha? Nan bun su ukit a di mapia, nan bun su palangay na di mapia, nan bun su manga galebekan a di kasuatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di nin pan simban su Allah Subhanahu wa Ta'ala na tanda sa ya nin mana a taw na malidu i ginawa nin sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagali, lusud sa tiyan kanu agama Islam, dunya nia na di tanu itagu sa ginawa i sia tanu bu pedtaman sa dunya nia. Ya tanu itagu sa ginawa na baguyag-uyag tanu sa dunya, ugaid na mas baguyag-uyag tanu sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyakapan tanu i uyag-uyag tanu sia sa liyu na dunya ba nia ba. Labi-labi den sa hadapan sa Allah. Ya tanu lun katiyakap lun na gangailay tanu den manga sampul. Dikena sampul bu ka samata-mata. Ha? Aren a manga pagali tanu, samata-mata tanu i kapegkapatay nin. Samata-mata tanu i kapeputus lun sa maputi. Samata-mata tanu i kapamaked lun. Ha? Ya nin mana na bangadap sekanilan kanu hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, minendud den sekanilan kanu hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kalipatanan tanu i uyag-uyag tanu sa gay a mauli. Kalipatanan tanu i uyag-uyag tanu sa gay a mauli. Ya antu na linabit u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayatan antu linabit u, tig nin, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Nan ayatan na ipagenggat atawa ka ibagikena kanu pamusungan. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Balutu kanu sa lutuan, adili kosang. Ya metu a lutu na gilek sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Metu ba sa bitiala nu antu kagina aden a kapagena lun. Ya ba antu na kapagena lun, a da pasabuti nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salka. Na galebek ka ren sa galebekan a langun a kamapianan sia sa liyu na dunya kagina da pakatawi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salka i kauli nengka kanu hadapan sa Allah. Da pakatawi nu Kadnan. Kumana uman bu ka pinakataw nu Kadnan bu, pinakataw nu Allah Ta'ala i kapangadap tanu kanu Allah, ya nin mana na kapatay tanu, na marakel sa manga taw i kumpiansa. Marakel sa manga taw i kumpiansa. Sa tig nin aren antu na basi na magaga ku bun den. Basi na magaga ku bun den edtaubat. Ka maya ba i gatamanan ta, ka maya ba i timpu nia saguna. Maya ren ba i timpu nia saguna. Aya nantu na sakali na pedtaubat su taw na tig nin kagina dikena ku pun man, kuan na di ta pedtaubat ka mangura ku pun. Aren pan manga maya ba, tabia bu, su manga kalukesan a tig nin sakali aku mun den edsambayang pa man, kena jambayang ka edsambayang, sakali aku mun den edsambayang ka di pamun pakasangkup su pamusungan ku, na pagali ku, manga lusud sa tiyan kanu agama Islam, tu i makaproblema ka masaut ka na oras antu, ya nin mana a kapagendud nengka kanu Allah, na da ka makapagadil, da ka makambalutu. Da ka makabiapia, da ka makabiapia sa kanu simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dua timan i bamakuta na tau sia sa leo na dunia, kesa simba kanu Kadnan, kesa na palangay, palangayan. Palangay nu tau ka di aba bita sini abe simba kanu Allah, bita sa silan sa kanu palangayan, kaya nang kabu makuana na simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway, benal den ka entu i kapianan, simba entu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uged na dan ang kami bersu pidtalu, paritiaya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inunta na linabi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kumplitun su paritiaya. Ilay nu ba kakumplitun su paritiaya. Ya ba namba i kakumplitun su paritiaya kanu Allah. Kesa na tatap su simba kanu Allah, tatap su kapia nu palangay, tatap su pidtalu, kapia na adat, kapia na ula-ula, kapia na palangay, kapia na kadtalu, na tatap i manga namba. Na namba i palangay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dikena ya palangay nu Rasulullah makadsambayang den, na arnan tu na dikena mampe palangay nin. Ka su Rasul sallallahu alaihi wasallam na qudwatun hasanah. Nginden nalimud den salkanin tanan. Qudwatun hasanah. Ya nin mana nalimud salkanin na mabagel pe simba nin kanu Allah. Na mabagel pamun i kapia na palangay nin. Apia pan su manga sakakayu na mabagel su kakalimu nin lun. Na u timpu ba nia ba saguna na arnan tu na, apia pagali ta bun na di ta nin mapia, dikena mapia i palangay nin salkita, na dikena ba entu palangay nu agama Islam. Ka ya na palangay nu agama Islam na ya tanu pabaganadan. Ya tanu pabaganadan sa magidsan pan isa ta sa basa. Isa ta bu a tau. Na ya tanu pabaganadan lun na kesa lun na kapia na ula-ula, kapia na ukit, kapia na palangay, ndu kabagel a simba kanu Allah. Mas lalu pan sa ya tanu makapailay sa kanu manga pagali tanu manga sakakayu. Manga sakakayu. Tabi-tabia bu na, arnan tu na gailay tanu manga pagali tanu a nia, manga balik Islam na mabagel i kabagagama nilan. Mabagel i kabagagama. Pun nilan kasujugan i pidtalu, katuntay nilan kanu agama, na benal-benal a na benggelbeken nilan ndu ipedtatbik nilan. Ipedtatbik nilan, ndu ipenggulalan nilan. Ya nin mana na bangagian nilan sa tidtu, ndu su galbekan antu, manga galbekan antu a dikena palangayan u agama Islam, na di nilan denggulan. Di nilan denggulan. Na namba i manga palangay ba namba. Ya nin mana na su naganatan nilan na galbek na di nilan benggelbeken. Nia makaya salkita nia. Nia makaya salkita ba nia ba muru. Na arnan tu na, nia bun salkita su palangay a di pakausug kanu agama Islam. Nia bun menem salkita su kapenggalbek sa kanu galbekan inisapal u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Galbekan a di kasuatan u Allah Subhanahu wa Ta'ala na pinggalbek kamu lu nia. Na makaya benal salkita i. Manga tau anan a nan pan i kinaiman nin. Manga tau a nan pan i kinaiman nin na silan den i pakatatbik, pakanggulalan sa kanu kasuguan u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inunta ilay nengka na nan pan i kinaiman nin, nan pan i kinatunganga nin kanu agama. Bago pan kinatingaranin kanu agama. Na ngintu ka su sekitanu nia a Moro na nggalebek sa di kasuatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nggalebek sa tarin, nggalebek sa makaya. Ya ba nan pidtalu a makaya. Na maya ran ba i sa manga galebekan na manga pagali tanu a nia, aden antu na nia ba i sa social media nia na kinagkugay-kugay pun na nan la maya bu sa social media nia, na makaya ran ba nia ba gkatamanan. Sa ingala na Islam, sa ingala na Maguindanao, ingala na ndusan agama, ka apia menem kata, ya apia menem gilag na Islam, na ngin den na kapagkaya, ngin den na makaya a gkatamanan nu maginged a. Ha? Ngin den na makaya a gkatamanan uman i di nakatawan. Ugaid, pagali kanu agama Islam, na paganaran tanu kun ba i pidtalu a nia, tuntayin tanu kun ba sa maridalem i pidtalu a nia agama Islam. Pangagian tanu kun ba sa tidtu-tidtu i pidtalu a nia agama Islam. Kagina amengka di tanu pangagian sa tidtu-tidtu i agama tanu a nia agama Islam, na nia bu menem su galebekan nu maginged a di den benal kasuatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Marakel sa kanu manga pagali tanu i aden antu na sia sa kanu manga ukit, ha? Sia sa kanu manga adat betad a na naawa su adat betad u agama. Naawa su adat betad u pidtalu a Islam. Ha? Naawa su adat betad u pidtalu a makapaguyag-uyag sekanin sia sa kanu agama tanu agama Islam. Ha? Labi-labi den sa kinauma na nia den sa social media nia, gamiten tanu i social media, ugaid sia tanu dapat gamiten sa kanu pidtalu a kasuatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Merembe sa cellphone nia, upama cellphone nia, na makagkapia endu makalat-lat. Gamiten tanu sa mapia, ha? Ka mas lalo a makagkapia. Gamiten sa mawag na makalidu sa ginawa a gkataman sa timpu tanu saguna. Ha? Nia ran sa ingala na Islam a pagkalat. Ingala nu pidtalu a Moro na pagkalat, saya nin kapagkalat. Ha? Aren a nia manga taw, mama den, babay-babay pun, aren menem nia manga babay den na bemama-mama pun, na makalidu den benal ba sa ginawa gkatamanan. Ha? Aren menem nia na makatendung, manga babay tanu, na enduken kapegkugay-kugay pun sia sa social media nia? Ya ba na katawan ku i nia ba bitiala ku sa nia ba uras, nia ba manga gay, na masu nia aku kapagkelelon, na sayawa na bitiala ku, ka galidu i ginawa ku sa timpu tanu saguna. Ya aku kapagkalidu sa ginawa ku sa timpu tanu ba nia ba saguna na benal den ka nia sa basa na sikilara nia na pagka-high-tech su timpu. Na enduken ba u di tanu den yunut su agama Islam sa kapagka-high-tech u timpu? Ya nin mana na magamit su agama tanu agama Islam sa kapagka-high-tech a timpu a nia sa ya lun gagamitan nun na dar na benal kapantag-pantag i nanggalebekan. Ha? Na makapanuntul tanu bun sa uyag-uyag a dikena nia makagkayaya na su agama tanu a agama Islam. Ya ba na u papagkaralemen u bitiala na maralem a bitiala. Ugaid amay ka papagkababawn bu a bitiala na mababaw a bitiala na pakasagad su ginawa ta. Ya ta lun kapagkasagad su ginawa na pakababaran su agama Islam. Manga pagali, manga lusud sa tian kanu agama Islam. Ya tanu lun kapagsukur sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa manga saguna ba nia ba timpu. Marakel den i ulama tanu, marakel den i magister tanu, marakel den i benduktur sa lekitanu Moro, ustadz, bagu ustadz sa lekitanu. Na mabaluy a guideline nu uman i di nakatawan sa lekitanu. Enduken ba ka marakel pan u nia manga taw pakasibe kanu agama? Namba, enduken ba u di ta lun gamiten i high-tech a timpu a nia sa social media ka nia ta lun bagelen na kapangagi tanu, katuntay tanu kanu agama tanu, mangagi tanu sa kanu manga ulama tanu, mangagi tanu sa kanu manga tidtu-tidtu a migkataw sa lekitanu, pangagian tanu i agama tanu, ka endu tanu ri matarin sa timpu tanu ba nia ba saguna. Pangagian tanu, mangagi tanu kanu agama. Pamikalan tanu su agama tanu ka banta-bantang i napakasagad sa pamusungan ni gatamanan tanu sa timpu ba niya ba saguna. Sa timpu a niya saguna babay mama, na una-una na ibagadres ku run sa ginawa ku, pamikalan tanu den su agama tanu kagina uman su tanu na timpu ba niya ba na duwan-duwan tanu mun den ka makalidu sa ginawa. Niya tanu kabagasukul sa Kadenan sa saguna ba niya ba timpu na marakel ni bamandu sa kitanu sa adat betad a mapia. Marakel ni manga ustadz tanu a mimbangu-bangu i kinanggasabut'in. Makapali kinanggasabut'in. Sa kita niya, laki a niya kinasabut, atawa ka niya ran ba kinasabut tu ka niya makasampul ku sa laki a niya kinasabut, pero benal ka kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Dala inenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu ya di tabia na subli ka pedu nin. Niya ba ilmu ku a niya, insha Allah, na pedu, ugaid niya laki a niya ba, alhamdulillah, ka nanggan tanu sa uras a niya, madtagabitiala tanu sa on the air. I niya ba pidtalu a niya a kapianan u agama endu kapadsalin sa kanu pamusungan sa sia masalin sa makatuntul sa kanu agama. Alhamdulillah, panginsukuran tanu. Sa masela a kinapanginsukuran su kinapamaluli kanu niya a radio station tanu, nakabun sa sulguanan atawa kanasabapan sa sulguanan, dasal a ka di tabia si Ustadz Ahmad Hashim, alhamdulillah, sa kanu niya a radio station tanu. Endu ali ku a niya a nakanggulalan, Abdul Wahid Dimalilay, alhamdulillah, endu su sultan tanu a pakatatayan tanu, si Sultan Rahman Paglas Ibrahim Al-Haj, alhamdulillah. Ka nabaluy su niya a pakaragian tanu on the air a kasabutan u langun nu pamakikineg sa kanu tadtab pamakikineg kanu niya ba a radio station tanu, manga Moro Muslim sia ba sa lusud da tupian, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su niya a bitiala tanu na ya tanu makua guideline tanu. Na kadsambi sa ukit. Kadsambi sa ukit. Ya nin mana, dikena ya nin mana inatagak tanu. Dikena ya nin mana inatagak tanu. Ka maitu basa, di manggu basa na sakakayu secular. I kinagkahayti ka timpu, u mingka natagak tanu na timpu. Ugaid na sia tanu natagak ku timpu sa pedu a benal i pedtuntay sa kanu agama. Pedu a benal i pedtuntay kanu agama. Pedu a benal, ugaid insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, apasan tanu kun ba i katuntayan tanu su agama. Pakaraken tanu kun ba i manga wata a papangagin tanu kanu agama. Tabangan tanu kun ba i ginawa tanu. Liu sa kanu manga suled tanu, manga suled tanu bamangagi. Manga ama, manga ina bamangagi sa kanu agama, bamangagi sa kanu agama, kapaggabatia, na kun ba ka papangagin tanu kun ba su manga wata tanu sa kanu agama, kagina let tanu sa tidtu-tidtu, let tanu sa tidtu-tidtu sa kanu agama tanu agama Islam. Pa baru manem ka aru manem papangagin sa madrasa. Na na lu run su wata a sangat i kategas'in. Ka maya lu ba pangagin sa madrasa ka lu ba magaga ni ustadz. Di magaga nantu sa secular. Di magaga. Niya makagaga lu ba ni ustadz. Na na maya ba. Pakaproblema i maya ba. Enduken nu papangagin tanu su manga wata tanu sa agama kagina endu nilan katuntayan. Endu nilan katuntayan su agama. Agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na u di nilan katuntayan su agama. Agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na makaduanduan tanu, manga lukes. Nduken. Ya apan pakatuntay su wata, apia pan su lukes na di pakatuntay kanu agama, ka i da palawan nin pamun si nakasabut, i da palawan nin pamun si nakatuntay, na nia bay pakaproblema nia ba. Ka ba, maya ba sa hadis nia a linabit u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha? Na uri ba nia ba katuntayan, ha, di katuntayan u taw. Na adan tu na kapasangan su taw, ha? Kapasangan su taw. Ha. Na su nia a hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, nia ba linabit tanu ba nia ba hadis, na ipelanggag bi nia ba nu manga wata. Ugaid, manga saguna ba nia ba timpu, na ya ku kapagkailay lun, na malubay salkanilan su pidtalu a kapagkatuntay kanu agama, na pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i su manga wata tanu na patuntayan tanu salkanilan sa kanu agama. Apasen tanu. Ha? Apasen tanu. Endu pamakutan tanu. Madakel i nia manga suled tanu a namangagi sa manga masla i kinanggasabutin, ha? Na makapasad sa Saudi Arabia, na makapasad sa Makkatul Mukarramah, na makapasad sa Egypt, na makapasad sa Indonesia, manga lugar a manga masla i kinanggasabutin a manga taw. Na pamakutan tanu ku amba i manga ilmu nilan, ha? Sa makapatuntay tanu su mulia taw tanu, makapatuntay tanu su manga wata tanu. Ha? Ka dala ang kapagkaplis nin, na adan tu na sa kanu tanu makadsendit na ulian a timpu. Sa kanu tanu makadsendit na manga gay a dala den su padsenditan tanu lun. Su nia a bitiala tanu na isa a makangguna i nia salkitanu langun. Su langun na nadtaga a bitiala tanu sia, nakaliu sa kanu bitikan u agama Islam, di nu entu pagkua a guideline tanu, kamana kinadelukuan tu, wa ma utitum minal ilmi illa qalila, dala i ninggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu salaki a luu tabia paidu, ia nu bu kua a bitiala tanu na su bitiala a makangguna salkitanu, su bitiala a maumbal a pangagi tanu, su bitiala a maumbal a guideline tanu sia ba sa liu na dunia ba nia ba. Pangenin tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su nia a bitiala tanu na taupikan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su nia a bitiala tanu na makangguna kanu uman i isa na katawan salkitanu, balasan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangeni tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa taupik, sa kanu nia gay na Jumat, barakat, mapita sa kanu langun-langun salkitanu, su langun u namakabitiala tanu sia a manga mapia na entu ba i mabaluy a pangagi tanu gumanat sa dunia sampay sa akhirat. Kagina ka maitu na dikena bun dengged a tantu a mauget na magetaw kami den sa kanu nia a programa tanu. Su nia programa tanu, The Voice of the Peace, Saut of Dawa, gumanat sa alas 10 taman sa alas 11 sa magan mudtu, balasan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipasampay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkitanu su kapianan a da taman nin, gumanat sa dunia sampay sa akhirat. Su nia a bitiala ku, bulumanan ku salkitanu, ipagudas ku muna su ali ku antu a da makatengkad panabawangan nin, si Ustadz Abdul Wahid Dimalilay. Panginsukuran tanu su Ustadz tanu, pakatatayan tanu, Ustadz Ahmad Hashim. Sa kanu nia programa tanu a nabaluy nia a programa sabap salkanilan. Endu su pakatatayan tanu Sultan tanu, si Sultan Rahman Paglas Ibrahim Al-Haj, sa ating mahal na governor sa South Cotabato, Governor Reynaldo Sucayan Tamayo Jr., at ating mahal na Mayor Romeo S. Tamayo, Municipal Mayor sa ating lungsod ng Tupi, sa ating station manager, Aldred Barro, sa ating mahal na technician, Dominic Barro. Sia tanu bun an tamanan su nia programa tanu, su nia programa na makangguna salkitanu, su nia programa na makanggay pangagi sa kanu langun, uman i isa katawan salkitanu, manga Muslim, sia sa lusud a Tupi, insha Allah. Barakumullahu fik, wabillahi taufiq wal hidayah, wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.